আমার সমাজর চিরপরিচিত লেখক তথা সমাজ নিংপা গিরক আগর বিষয়ে দিয়াক কথা বারো গিরকর সাক্ষাৎকার শো আহান হাবির মুঙে তুলিয়া ধরানির চেষ্টা করুরি। গিরকগর নাঙহান অইলগাতাই ননীবাবু সিংহ। বর্তমানে গিরক গৌহাটি শহরর স্থায়ী বাসিন্দাগ। তারও মি হাবিরে কলামন্দির ডিজিটাল আর্কাইভে স্বাগত জানাউরি। ননীবাবু সিংহ জরমসেতা 1944 মারি হাইলাকান্দির জিলার শিবরাঙ্গন গাঙে। বাপক স্বর্গীয় নিংথৌবা সিংহ, বারো পুণ্যবতী মালক স্বর্গীয় আতম্বী সিংহ গিথানক। ননীবাবু সিংহ কলা বিভাগে স্নাতক ডিগ্রিধারীগ। পিছে গিরকে বিটিও পাস করেছিল। গিরক ডিমা হাসাও পার্বত্য জিলার সরকারি মধ্য ইংরাজী স্কুলে শিক্ষকতা করিয়া পিছে পিছে স্কুলগর প্রধান শিক্ষক পদফামহান অলঙ্কৃত করেছিল। 2004 মারিত গিরক চাকরিত্ত অবসর নেসিলগা। লেখামেলা বারো সাহিত্যর কথা মাততে গেলে, গিরক 1960 মারিত্ত আমার সমাজর বিভিন্ন পত্রপত্রিকা যেমন ফাগু, চিনগ কুঙ্গ, চিত্রাঙ্গদা, নুয়ালা, পঞ্চশ্রী, প্রতিশ্রুতি বারো গৌহাটিত্ত ফঙসিল ক্ষত্রিয় ম্যাগাজিন আদিত কবিতা, হুরু য়ারি, প্রবন্ধ কিতা নিয়মিত লেখিয়া গেছিলগা। আর তা বর্তমানেও অবিরতভাবে গিরকে লেখিয়া যারগা। উতা বাদে উপকথা দুহান বারো গীতি কবিতাও কতহান ইকরেছিল। পয়লা পয়লাদে ননীগোপাল সিংহ নাঙে ফঙসিল গিরকর কবিতা উতা সময়ে সময়ে ধলেশ্বরী, হাফলং, খাটল পাকক, গধূলির খোয়ার পানে, বারো ফুলর সংসার লেরিক উহানির মাধ্যমে ফঙকরিয়া জনপ্রিয়তা পেইতে সক্ষম অছিল। আজি গিরকর নুয়া প্রকল্প, নুয়া ধর্ম সম্বন্ধীয় লেরিক আহান, ছয় গোসাই, তানুর জীবন বৃত্তান্ত, তানুর কর্মরাজি আদি নিয়াম পারিচ্ছেদভাবে গিরকে ইকরিয়া গেছেগা। যে লেখাহান মিয়ৌ পাকরিয়া মোর মনহান আসুলেছিল। তানুর বিষয়ে আরকো হারপানির খৌরাঙ আহান মোরতা থায়া গেলগা। এ অমূল্য লেরিক এহান ফঙয়া সমাজে নুকুললে সৈনেই সমাজর ধর্মপ্রাণ সমাজ নিংপা গিরিগিথানিয়ে নুয়া পথ আগর দিশা পেইতাই বুলিয়া মি নিংকরুরি। গিরকর সম্বন্ধে মাতানিত গেলেগা বহুত কথা, কিন্তু মি আর না ডিগল করিয়া, মি মোর কথাহানর এপেইতে বিরাম দিয়া গিরকর যে হুরকাং সাক্ষাৎকার শো আহান তুলেছিলু, উহান আপনালোকর মুঙে তুলিয়া ধরানি হতনা করলু। আপনালোকে তাপথায়া চাদিক। গিরিগিথানি এ ভিডিও চেয়ে পছন্দ অইলে লাইক আহান করে দিবা, আর তা কিহান গিরিগিথানি মনে খেলার উহান কমেন্টসর মাধ্যমে লিখিয়া দিলে আমি পরবর্তীতে আরকো খানি সমাজ চেতন বা সমাজর নিঙে আরকো ভিডিও করানির আমি হতনাহান করতাঙাই। আর তা যেতাই নুয়া মোর চ্যানেল এগ চেইতারা, তানু চ্যানেল এগরে সাবস্ক্রাইব করতে না পাহুরবাং। উহান অইলে চ্যানেল এগ জিংতা অয়া থাইতই। এহান নিংকরিয়া মি আপনালোকরাংত বিদায় নরিগা। জয় বিষ্ণু। তো 1960, ক্লাস 8-এ। হ্যাঁ। ওই তো পয়লা যেমন ফাগু পত্রিকাত। ফাগু। ফাগু পত্রিকাত পয়লা কবিতা। ফাগুহান মদন মোহন রাজবংশী। হ্যাঁ, তা করলো। পয়লা কবিতাহানতে সরস্বতী। হ্যাঁ। আর পয়লা য়ারিহানতে চিড়িয়াখানা। চিড়িয়াখানা। আচ্ছা। বাস, বিগিনিংহান উহান। বিগিনিং, হ্যাঁ। ও তো আরম্ভ হইল করে তোর ফাগুর পরে গিয়ে তোমার আমি চাই, চিনগ কুঙ্গ, চিনগ কুঙ্গ। তো শিলংয়েত্ত যে। শিলংয়েত্ত। হ্যাঁ। পাঞ্চজন্য, অর্জুনী। পাঞ্চজন্য, হ্যাঁ। অর্জুনী। তা প্রতিশ্রুতি। প্রতিশ্রুতি বারো পঞ্চশ্রী। আরে, মানে, হ্যাঁ, করে করে। নুয়ালাতে না গেছে গা? নুয়ালাও, নুয়ালাও। আছে। আছে। হ্যাঁ। ত্রিপুরার বোধেতে কোনো পত্রিকাত না? না, বোধে না। হ্যাঁ, হ্যাঁ। তারপর লাস্টে লখিন্দ্র লংলেই না কিতা? হ্যাঁ। লংলেই, লংলেই। লংলেই আছে। হ্যাঁ। এহান পে আছে। লেরিকহান হিসাবেতে পয়লাহান কোনহান? ধলেশ্বরী। ধলেশ্বরী। ধলেশ্বরী পয়লা লেরিক। তারপর ধলেশ্বরী পয়লা, তারপরে হাফলং লাইলো আনতে, সেকেন্ড হাফলং বুলিয়া করলু। কাব্য, হাফলং। হাফলং। তারপর থার্ডে যায় গীতি কবিতা, নূপুর। ও, নাঙ হুনেছি, নূপুর। আছে, নূপুর আছে। নূপুরও আছে। নূপুর। হ্যাঁ। তারপরে উতার, শৌর কা বুলে আমার ফুলর সংসার। ও, ফুলর সংসার। শৌর কা। হাব্বি আছে। শৌর কা বুলে হাব্বি আছে। ফুলর সংসার, খাটল পাকক। খাটল পাকক বান্ধে। তারপরে গুধুলি খোয়া পানি। গুধুলি খোয়া পানি। তারপরে তোর হুকাং ইয়ারি, খিড়কি। হুকাং ইয়ারি, খিড়কি, হুকাং ইয়ারি। খিড়কি। খিড়কি, খিড়কি। হ্যাঁ, খিড়কি। হ্যাঁ। আর প্রবন্ধ কত আরো বারো, লোপাহান প্রবন্ধ। লোপাহান প্রবন্ধ। হ্যাঁ। তারপর করলা যেমন দলসুর আন কপি আর মা, সম্ভাবনা থাকে আছে। হ্যাঁ। সম্ভাবনা আকান কপি আছে আনতে, মা, অপর তো বারো কপি আর না কপি। সেকেন্ড এডিশন করলে। না, কবিতা লিখছে বুলিয়া হান করে কথা আনলো, সব সকল আন খাবে লম্বুকে। হ্যাঁ। কবিতা লিখছে। হ্যাঁ। ও হানা দৌড়ে, তোর ধলেশ্বরী, হাফলং, নপুর, বারো ফুল সংসার, বারো খালপাক, এহানি বড়িয়া করে বললো আন। সকল বলা এরা, মা বলা বলিয়া। হ্যাঁ, হ্যাঁ। আমার সময় ডিমান্ড এই নাই, প্রিন্টিং প্রশাসন আউট নাই আর। না উঠে। আন, বললে আর কোনো আর। সেল হইল না, 100 টাকার গুজক, আগে এহানো রিয়েলাইজ করতে এতা। হ্যাঁ। কথা হচ্ছে আর কি। আমার তো তার সেকেন্ড সংস্করণ, থার্ড সংস্করণ নাও নাই। নাও, নাও। এক সংস্করণ ওই প্রয়াস করে। হ্যাঁ। ভাবিলে। এক তখন তোর প্রিয় হলো বিলে, কবিতার ছবি হানো, ঠিক আছে, আসলে। আতে আজিকার এরে যেহান আনেসু, এহানর বিষয়ে, এহান কিসাদে মূলত আহিলতা? আজি মানে রাধাকৃষ্ণ মন্দির আর করলাম না আমি। হ্যাঁ। করলাম। হ্যাঁ। রাজি আর কিতা করিয়া, আনতে, যুবরাজ আর কিতা করিয়া, রাম ঠাকুর কিতা থান নাই আমার তা। বারো ওরা তো, আমার তো, আমি বিষয় আমার তো হাবি, আমি আধ্যাত্মিক জগতর, আধ্যাত্মিক, মানুষ না আমি। সাইড, হ্যাঁ। কারণ তো হুনিয়া আছে, যা করতো, যা দৌড়িয়া আইলো। হলা আছিল, দৌড়া আগে। খেলতো কোন আগে, 11 জন অবধি করে বৃন্দাবন লেখা আমি। ভাবিলে? আচ্ছা, আমি এই মান্ডপ করলাম, মন্দির করলাম। বইয়া, এরা হন ইয়ার, আশি বইয়া, কিতা করিয়া। মনে মনে বাবা আর নরোত্তম কিতা কিতা, হুনিয়ার নাই। এটা গুরুত্ব আর কি। পালে দেখো। আমার সময় তা হইল না, ওকে যাবো। বুলে খালি আর বুলে, এখন আশা পিছা করে করে হাজার 15 আনি, চালু চা হয়। চেষ্টা করো তা দিলে। সর্ব গুরুত্ব সাংঘাতিক নাই। সর্ব না হইলে, বা কেন, বৃন্দাবন না হইলে। নাউলু করলো। নাউলু করলো। সম্পূর্ণ রাধা নাউলু করলো। নাউলু করলো। হ্যাঁ। হ্যাঁ। তা আমরা বইয়া জিরে পর রাতির পর রাতি, কাহা বইয়া থেকে আপন যে একটা করে করে গেলা নাই। গভীর গভীর বুঝলে? আর ওখানে তো রাত আছে মনের ভিতরে তো আর পারলে এই কোন নেবে যাবে। চেষ্টা করো। বহুত হবে আছে। পজ করলে, মানে, পজ করলে। হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ। পজ করলে। বিষ্ণুপ্রিয়া? বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী। আচ্ছা। বারো, বাড়িপাড়াতে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী আইলু। এমনি নিয়াম হিসাবে তে কারে তে, হ্যাঁ? গায়কগো বা আইডল হিসাবে তে, আমার সিঙ্গার এতার মাঝে কারে নিয়াম মানরতা? আমার ইয়ে নাই, সুরনাথ। ও, সুরনাথ, হ্যাঁ, হ্যাঁ। বারো, অবৈ মি, এরা, কাছাড় কলেজর মুখপাত্র মাঝে। মুখপাত্র মাঝে, লেখা লুকুলিল। লেখা আরম্ভ দিশা মণিপুরী লেখা। বিষ্ণুপ্রিয়া। মি করলু, না করলা গো। হ্যাঁ। না, মি, জবা করলু, ইয়া করলা, হ্যাঁ। উপরে ওরে ইয়র, গাওয়ার, হ্যাঁ। দেবদাস বুলে আমার পাকল লাগা এটা। ও। দেবদাস। বহুত পরে আমি দৌড়া করে বাকা। তো কোথাও এমনি সুয়ার মাস্টার আসিল। দেবদাস আর তার, ইকরে না করে, আর করে আগুনি। মোর কবিতা দেবদাস না দিয়া, দুহান কবিতা পড়লা, হইলাম। থার্ডে বারো হেমকান্তি মোর কাছে আছিল। আছে। তারপরে মোর মাঝে নয়, মোর, মি ইকরে নয়, মি জানো না। মোর আহা করে জানে। ওরে, রবীন্দ্রনাথ এপার সেপার আমার ঠারে ইয়ে করে দে, অনুবাদ করে দে বললো। হেমকান্তি? হেমকান্তি। ও এপার সেপার অনুবাদ করে দিল। ও জানে এপার সেপার যাই থাকলো। এবার মি, ওবা 70-র দশকে। হ্যাঁ। হ্যাঁ। উতার আগে? 63, 4, হ্যাঁ। ও বাবা। হ্যাঁ। মুচা, আবে। আমাদের বাকালো নাই, কাঁচা বাকালো দে। কাঁচা মোলা বাকালো। এরে আমার শশী গিরক যে, কাকার যে জেঠাবেগো, এগোর বিষয়ে কিহান, স্পেশালি মানুগো? তা হৃদয় ডাঙর, ডাঙর হৃদয় তা। ও, মনহান বহুত ডাঙর। বিরাট ডাঙর। তার মনে পরামর্শ। তা সময় আমি করা উচিত। মনে হয়, 60-র আগে, 60-র আগে, বা 55, 60 কিবা সময় আর খুব ইয়ে প্রচুর, মানে, কিতা বুলতু, অভাব অনটন। অভাব অনটন হইতে বাকা। খেতে নেই, কিতা নেই, মানু খেতে নেই, কিতা নেই, অবস্থা আর কি। আমি আগে তো অরিজিনাল তো আমি বড় মানু নাই। আমার মনে আছে, তাই আগে আমি মা, ইয়ে করে, মোরে চোরের বাক মোরে দিছিল। কিতা আছে বলতে হয়? বাকি তো আমি গাঙে যে পাক বাড়ি গাঙ মারা পাক বাড়ি যাবো। আমি তো বড় চা, হ্যাঁ? মি আর গাঙ মারা পাক আমি তো বললো। আমার মা মারা হচ্ছে। তাহলে তোমার অভাব নাই, যা লাগবে, চলছিল আগে তা করলো। আমার মালা করেছিল। ও সাদে উদা, হ্যাঁ। ও সাদে কইলা। চললো। এরকম কি হলো। তা আমার যে আদল, আগে থাবি করে করে আদল আমার নাই। তা ভালো লোক হলে, তা হলে, কোথা আছে, তা যেন আলাদা থাকলো। আজ আদল হলো। আদল বেটা কিতা হলো, বরাবর জেবর মাঝে কাগজ আহান, পেন্সিল আগো, পেন্সিল আগো জেবত। এটা তা মনে হয় কবিতা ইকরে মনে হয়? মনে হয় কবিতা লাইন উপে পেলো, উপে তে কবিতা লাইন, বলতা, সার মজা বড়া, ইকরতে। রাহুল মানু, কিতা করবো? মনে হয় নেই বুঝতে। করায়, তা না হোনা, না, না। হ্যাঁ, কবিতা করা যায় না। মজা, আর বিলতে পারতো, আর কবিতা করবো। বারো ঠাকুর, ঠাকুর। মানে আমার ঠারর কা বুলিয়া চিন্তা, যত্ন দাতা, মানে করলো, হাতাও ঠার করলো। বারো জাগরণী এলা আমার ইকরলো, আপেলে। তোমার, উঠো উঠো মোর মানু, উঠো উঠো মোর বেইবুনি, উঠো। হ্যাঁ, হাবিয়ানে, ইয়া, আচ্ছা, আর নাঙ পাহুরলু, হায় হায়। ওটা বয়া বয়া না, ওই যে মাকড় আব্বা টেবিলে আবে বয়া লাই লাগবে। কোথায় করে বারো চলে দিবা, কোথায় করা চলাই গা বুলিয়া, এপানে, কত বারো বলে, তার মুখ আট বছর, ফাই ফাই ফাই, ওটা করে না, সারা করে দে, ফাই ফাই করি। এবার মন জ্বালা গেছে, মন জ্বালা গেছে মাতি আর ফাই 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 করে যাবো যা, তারা লাগে, মন পড়ে। তা হামেশাই সমাজ চিন্তা করলো, জাত চিন্তা করলো, হাবিলে, যত মানু লাগে, বয়া বয়া। আচ্ছা, তার পরবর্তী জেনারেশনে উহানরে কোনো এখানে ধরিয়া থসিতা? তার মানে আপনার যে শশীর যে জিপুত বা নাতি নাতন। তার জিপুত নেই, জিপুত নেই। এটা আর্মি করলো বাকা, জায়গা পড়ি আছে। ও 2 নম্বর করে বাকা, ওর নম্বর বাকা। তো কাকি হেডমাস্টার আছে না, উপে মি চাকরি চলে, মি গুঞ্জুঙ্গা ছুটি। গুঞ্জুঙ্গা আছে। উপে তেই বা নুয়ারা আছে বুলিয়া, উপে তেই নুয়ারা আছে। এই মনে বড় অবস্থা। এখন তুমি আজ হইয়া চাই, ভগবান মারা জানতে, এই মাসে ওখানে অসুবিধা হয়। অসুবিধা। দাস ওখানে বই মরে সব, দাস অসুবিধা হয়। উপে মি তা করলু, তে তো আলোচনা করা আন করি, বউক আনিক। আচ্ছা, বেকার হয়েছে, সোজা বই না, বিদায়। আন করি, তো চাকরি আন, সোজা যাই, কোন তার শুনি, 2 নম্বরগো। সোজা যা দিয়া, বহকা বলি। আর তো কথাহান। ইনে সব আন, পেছু আমার আন, মন দিন পাউরি। দেন পালে করে দেন বলে মোরে। তেই। তো কাজে। মাল্লা তো লগে লগে খুড়া লগে, ও পেছনে খুড়া। লাগা, ইয়েগো মোর, কথাই করে পেছনে আর কি। দাঁড়াবা। ও, ননি আইলে, জমা না মোর গাহারা বেল, জমা না। ননি আইলে রে, চাঁদে কি চাঁদে বলে, ননি। আখা কি তোমার লাগে? কি কাম নয়, হাই, কাম আসুগো। কি কাম হাই ঘরে ঘরে করে আজ মা আইলাম পরি, মনে হানু না পাওয়া যা, যারাও ঠিক মতো চাকুচা না কর পারা, এমা ঠিক মতো বাগলি না করি পারা, বই নেই কি জানি গরু খান জান হয়েছে। আর খুলিব বা খুড়া বউক বনার পর জবর শান্তি। চিন্তা করুরিতা, শুনলে করে, তোর বউ করে যা, জানি বললাম আমি। মা বউ করে, তে মি আইতৌ, গুনি গাই তো। ও যখন বেলা সাং করতে, করলে করতেই না করলে করতেই। গরম তো নাই, এ মা দূরে গিয়ে তো নাই, যাই চাকরি পিতো নাই বললাম। ও বেশ, বেশ, তে মনে মনে হারৌ অসে বটে। মারি পড়ে ফেলা, দীপাবলি লচ্ছে মে, বউ কই বাঁকা পেয়ে, চই, বটে, হবাই সব তাই বলে, তো আর দাঁড়াতে পারো, আর কল করতে না, হরবা সব আছে। হারৌ ই বলে। বুলিয়া। ও ভিতরে শুনলু কথা দিলাম, বেতে এলে মুখে বুলিয়া। ও শুনলে গিয়া, এবাকা তো হেডমাস্টার গিয়া আছে, স্কুল। বাহ। হ্যাঁ। এবাকা তো আজি বলতে এবাকা, তারও ও বাগান লাগে। সবসময় ক্লাস করলে স্কুল আগে করি করা লাগেছে, গান্ধী বাজারে। গান্ধী বাজারে স্কুল করা লাগেছে। হ্যাঁ। দিন মতা, আমি। ওতে কাকে পোস্ট আনসার আজ যা, বাহ। হেডমাস্টার গিয়া, সহযোগ আছে, ওই। আচ্ছা, কার ভাগ্য কিহান? হ্যাঁ? মাতে না। হ্যাঁ, হ্যাঁ। এবার চলে।